Mak. Oh, Mak. Mak. Alhamdulillah. Baliak jadi Ustaz Maulana tibo-tibo pulang sekolah tu. Nyo awak bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala lah, Mak. Iyo, batua kecek ang tu, Hen. Tapi baa dek tibo-tibo ceramah ang? Tasapo di ma lah anak den ko? Tibo-tibo ceramah tentang bersyukur nyo ka den. Tako den baraja nyo, Mak, di sekolah lah tentang bersyukur. Kalau bersyukur teh bakalan dapat yang lebih awak lah. Tu awak harus rajin pulo bersedekah. Iyo, batua kecek ang tu, Hen. Makonyo den tu acok basidokah ka masojid sakali saminggu. Kalau bersedekah masojid, Mak, harus ado pulo bersedekah ka den dengan manambah pitih lanjo den. Eh, puyo jando je. Yo, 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 nan kecek ang, kiyonyo ujuang-ujuangnyo tambah pitih lanjo nah. Model itu kalau ka mintak pitih sanak, pakai kata-kata mukodimah lu lah, baru tujuan. Wahai ibunda tercinta, sesungguhnya membahagiakan anak sendiri itu akan menambah pahala. Nah, baa pulo caritonyo batambah pahalo den kalau batambah lo pitih lanjo ang? Nyo kalau amak agiah den pitih lanjo lah bahagia den. Kalau bahagia den, tu tambah panjang doa den mandoaan amak. Oh, jadi babayang salamo ko mandoaan amak ang nan rancak ko, ha? Batambah santiang inyo manjawek kecek den ko, Mas Anak. Entah dari ma inyo baraja. Ndak mambayia doh, Mak. Cuman lah, kalau senang hati den, tu tambah patuh den jadi anak Mak, gak ndak? Itu. Ah, jadilah den tambah pitih lanjo ang, tapi ado syarat. Ado, Mak. Ah, harus juara satu, harus maju ang ka muko. Kalau ndak maju ang, den jadian lanjo ang teh jadi 1300. Basyarat-syarat lah mintak lanjo ka amak den ko kini, padahal urang lanjo pajak amak den ko lah banyak. Eh, itu se nyo, Mak, itu gampang dek den nyo mah, samudah mambaliakan telapak tangan gorila. Hah, baa pulo caronyo ang ka mambaliakan talapak tangan gorila? Ha, iko caronyo, Mak, ah, ha. Eh, kumbang cirik, ang ma jadi anak ko makan suruah amak ang bitu-bitu, ha? Yo bona ndak alang anak den nan ciek iko doh, dikeceknyo den gorila, den kutuak je nyo jadi batu apuang ko agaknyo. Eh, salah den, Mak, tipo den, namun maksud den teh samudah mambaliakan talapak tangan. Tipo-tipo nang, saroman muncuang jo jape nang, ah. Oh, den suok anjuang lah do setan me ko gak. Kau dek pambirak bona, Mak, kini samo ko Tek Isil nampak tu nyo Mak Siati tu, ah, pambirak bona kini. Mana ndak ka samo inyo Isil deh, pelek ang teh jo Yati teh asa boleh-saboleh kelakuan ang jo samo-samo babuek, buek-buek juo. Iyo kan sanak ko, dek lah harok bona bagunjiang jo Tek Isil ko mah. Tu lah samo lo pamberangnyo amak den jo Tek Isil ko. Duh, denai lah suko mancaliak uda bakawan, raso-raso ko tado, tapi denai diamkan. Woi, Yati Gomez, rancak suaro kau yo, seroman kambiang yang baru dikurbanan pas Idul Adha. Eh, sarancak iko suaro den, mirip Susana ko kecekan suaro den mode kambiang. Mode Susana? Susana tu pamain film horor ndak? Ndak penyanyi doh. Tibo lo manusia surang ko sanak, payah pun nak mangecek jo Rosminat sia sanak ah. Inyo jaringan inyo 3G, sedangkan kami lah 5G. Tagak-tagak den lah dek kau, ko kama kau bawa keranjang manggih ke, alun urang musim manggih lah. Den disuruah dek umak den ka pai ka Samsat cako. Kironyo den salah donga, kironyo basuruah den maambiak pokat. Tu lah nyuruah cukia cik lingo kau ke ha. Inyak nyuruah eten nyo tadonga dek kau. Elok-elok se lah kau, Yati. Tiok ari den jo cukia cik lingo nan kau ke. Den cukia cik lingo kau jo linggih ko lai. Den lo nan dikecek-kecek pokak, ndak tahu se inyo den ado kakuatan pendengaran tajam. Jan den lo kau ancam-ancam le, den ombuh kau gak sekali he, tibo kau di Simpang Napa kali ya? Kau tu iyo, kau mambu jongok nago kau. Jan kau Simpang Napa, Tang Topik se sampai deh kau. Eh, jan salah-salah kau le, tagak cubo kau jurus den, kau kecek Hendri ajo bisa bajurus-jurus, jadi bisa lo nyo kau nye. Eh iyo, kau ndak kue damben deh, urang lah rami di SMP nampak dek den cako. Emang Hendri se bisa bitu-bitunyo, sanan den bisa lo nyo, tapi den ndak tukang pamer urangnyo doh. Deh, iyo lah talambek den, tu digada-gada kau taruih naminat, ha, lah talambek den pelatin drum band, ha, bos aku kiyah. Den lo nan disalahan dek ulek lado tu, jali inyo namo pecokat ne jak cako deh. Jatuah lo keranjang leleknyo. Mamak ang, Hen, den nga ka boli minum bagai, ya, den auih ha. Entah mamak den bangke. Mak! Mak! Oh, Mak! Badek mau diorek so mana anak cigak kahilangan induak aja ko. Oh, iko amak ni kira kok dan ba kama pulo amak batinggan kafe bak ke? Kalau dimaliang urang kan ndak lucu dek kelandikan sanak. Jadi urang kini zamannyo banyak urang maliang. Kafe baa pulo nangko? Kalau kafe tu ado lah live musiknyo. Ko ndak ado? Rindu denai mangurai galak, ingin denai mangurai tangih, salah denai harok batamu, walau udah lah baduo. Onde Yati, kalau buka kafe Tek, kau jadi penyanyinyo yo, nak rami urang ka siko. Hah, raminyo dek den nyanyi, Tek? Ndak, rami-raminyo ko beronti. Iyo rancak kiyonyo suaro Yati ko yo sanak, mode ndak dimasuaknyo dek Misil ka Pidacil keh. Kecek se lah ang iri ka den dek ang ndak bisa malagu sarancak den kan. Ang ma tahu kalau den pernah monang Payakumbuh Fashion Week. Fashion Week tu bukannyo urang manampilkan hasil jaik, Yati? Apo hubungannyo baju jo malagu? Kan den pernah dijadiannyo dek urang model nian, kalau ang pernah lo menang lomba ang. Den lo yang disepelekannyo dek Hendri ko, yo ndak bisa deh, samutik Valen iko den nah. Juara satu den nang kau mah, juara satu mencintai walaupun tahu akhirnyo sakit, juara satu den deh kau. Eh, itu kisah percintaan ang, itu alun curhat lah ang ka den kini lah. Ah, olah tian, ndak tontu sajo nang kalian pacokakan do. Baa lah tian drum band kalian jako? Ai apo, Mak, ai lancar. Den jadi lira disuruah dek pelatih den, soalnyo den yang paling santiang kok itu. Oh, ndak baa tu. Ang tu iyo santiang pakaro tokok ka manokok. Den bisa dilotakan di posisi ma sajo lah sanak eh. Cuman den ndak bisa dilotakan di posisi den harus bersaing jo masa lalu inyo. Tek, lah yo ado minuman dingin, Tek? Auih pakai banget dah Yati Gomez ah. Lah ilah, ai ndak ka ado di pajak den nang kau. Ah, buekan ciek lah, Tek, sakalian jo mochi rasa durian. Oi, badak bacula satu. Ma ado durian kini nang kau, baru babungo durian lo. Pajak den ko paling lengkap di nagari Piobang mah. Cik Olio Topuso se yang ndak adonyo. Ko Yati Gomez, minum Yati Gomez. Yati jadi a di drum band, Yati? Makasih, Tek Rina Carpenter. Jadi mayoret, Tek. Jadi mayoret. Yang namo dia itu tu? Maaf, itu bitu, ha? Cut. Tolong satu kali, Tek. Samsat cako. Lalu berakhir. Monyet. Nah, kalau bagi ronyet dah. Sudah nih kau dah yang cuci cilingi. Cilingi. Kalau bagi hati. Itu kuat. Dek ulek lado eh. Macam mana ulek lado? Diberikan yang lebih baik. Lebih baik atau lebih apa? Bersedekah cakap. Eh, apa? Bersyukur, bersyukur. Pasti dapat. Lagi hati kan tambah banyak, Pi. Eh, tambah banyak. Tambah panjang doa. Tambah panjang doa. Rindu dan Kafe baa nangko? Kalau kafe tu ado lah. Nah, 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 serius, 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 serius. Ingin denai mauratangi lamo. Eh, salah. Salah. Ya, banyak lagu lah tu. Ada yang Ah, namo dia itu, Tek? Ah, iyo, Tek. Oi, tepuk tangan.